एक टिकटॉक बंद व्या करे, सबका हप्पा उड़ी है। ने वेणा सी है, थाका होगन कह कह। ये जो पेला बाबे ये लोगां फालतू वीडियो बनाती ने बड़ा बड़ा शहर में, के उन्होंने अपना पति ने, अपना घर वाला ने लेती कोनी वीडियो में, अपने आपने यूं समझे के स्मार्ट। टापरा में सही है, हकीकत कही रहा हूँ। ये आदमी भारी खुश होएगा, थाका होगन, नहीं हुआ। ये बापड़े पाए पड़िया पड़िया कहता होगा कि अब भारी काय काटी भगवान का वा, टिकटॉक बंद हुई, मातो खाई जाती मारो। वो गाणो साले ने आई नखरा करे ने, वही लाइलिया लगाड़े ने, वो गाणो चेंज करे ने, मारा एक्शन मारे ने। देखो, भारी खुश होता वेगा आदमी ने। अन आगे तो टिकटॉक बंद हुई ने इंडिया में, तो हावरियो थाका होगन खाई करो, घणा लांबा जाई रहता है। ने ई खास तो शहर वाला, थाने समझ में नहीं आवे का रे, हैं? मांका में भी थोड़ा बहुत टैलेंट थो, खुद की वॉइस का वीडियो बनाते थे। अणी टाइम पे तो वी आदमी घणा खुश होएगा, जाणे घर वाली वीडियो बनाती। ने वे बापड़ा देखता, कदी वीडियो में नहीं लीधो रे दादा। हकीकत कही रहा हूँ, वे आदमी पड़िया पड़िया बिस्तर में ही दांत काढ़ता रहेगा। थाका होगन, जिंदगी में दांत नहीं काढ़्या वेगा नी, वे भी अबे दांत काढ़ेगा। वा रोटी बनाता, वे रो बालका रोटी बनाता होगा। कहो, काई, टिकटॉक बनाओ काई। तुम अस्तर मत करो। वो काई अस्तर वस्तर करे। बापड़ा ने जिंदगी में कभी टिकटॉक में नहीं दो। यूं का अपने आपने हीरोइन ही समझता। यार, हम तो हीरोइन ही है। काय का हीरोइन है? हैं? बापड़ा को ले लेते कभी टिकटॉक। बिगन है टापरा टिकटॉक का। हाँ? और हदरी जाओ रे हदरी। हाँ। टिकटॉक। नाम हुणी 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 दादा। ओरिजिनल चीज की तो कंटेंट की कोई पहचान नहीं थी। मारा हाला कॉपी वाला आया। कर लो कॉपियां और वीडियो की। ये वही री कॉपियां या। बापड़ा टिकटॉक का ले गया या। टापरा में सही जाएगा। नहीं वैसे ही है। हाँ। बापड़ा वीडियो पॉपुलर। 40 मिलियन, 15 मिलियन, 10 मिलियन। थारी माँ का थारी। थोड़ा हदरी जाओ रे, अबे काम धंधा कर लो। ओह माय गॉड। हाँ। काम धंधा कर लो थोड़ा। काम धंधा करो और काम में आवेगा। आप यहाँ कभी वीडियो बनाया ना। मु तो वणा आदमी को हंसी रहा हूँ जो अपने आप ने टिकटॉक का स्टार समझी रहा। टापरा में सही है रे दादा, थोड़ा हदरी जाओ। ये अबे ली खरप्या तोकी लो खरप्या, कुड़ा पे नींदवा जाओ नींदवा। सोयाबीन को बगदो उपाड़ो, सोयाबीन बड़ी बड़ी वई है। ये टिकटॉक का तो वैसा ही है, ने वैसा ही जाएगा। हकीकत कह रहा हूँ। टिकटॉक, टिकटॉक बाबरी लोग भारी खुशी वई वेगा। क्या भारी काई काटी, दन भर टिकटॉक, दन भर टिकटॉक। हुवे तो टिकटॉक, गावे तो टिकटॉक, उठे तो टिकटॉक, वा रे टिकटॉक। भारी करियो बंद। ओह माय गॉड। ये एक रोटा खाता वेगा ना, हकीकत कह रहा हूँ, चार रोटा खावे। हकीकत बात है यार, भले आप अंदाजा लगा लो। हकीकत बात बिल्कुल सही, ने वेणु भी सही। आपणे खुद की वॉइस का वीडियो बनाता, वहाँ वीडियो कोई कंटेंट की पहचान नहीं थी। वहां बापड़ा के कॉपी ने गाणो, ने गाणा की यो। मैंने पहले भी बोला था कि तमारो टापरो वेची जाया करे, तुम्हारा सही कह रहे हो। हाँ, हम पहले भी बोला था मैंने कि सुधर जाओ, पण नी हदरिया, अबे थाने कही रियो हूँ मूँ, अबे भी मौका है, आई जाओ यूट्यूब पे, नया चैनल है नारायण खारोल एंटरटेनमेंट के नाम थी। ये लाल बटन वेगा या दबाओ, ने मेरे घंटी को निशान वो भी दबाओ, ने शेयर भी कर दीजो, ताकि आवा वाला वीडियो थांका मले। मारा वीडियो पोस्ट करूँगा नी तो थां मली जागा मारा वीडियो। हाँ, मो कही रह्यो हूँ, मानी जाओ।